Edeu same salama, Arizona kin. Ake mishino, na anno dena maktul gomme, bube andin ke Jesus Christ kidabbu na shodi henke. Tammana anna kin kaki kakusa sana henuma, bubinge samrot ki kantin henuma, anna ura get kakusonunga. Wana anno do at kawa mana busti dagik tishangu do kesi. Dagat ki, tamasi kosuma na ura ta shadin ngama. Bubi shon ka salala abba, asar bubi eno kaskisha. Wanna, ene maidan no ekesi maidi akin kasal ki, wikel dala. Ame tono koski, shuka ngan digon ki, inna sika kanu no asar maso gum ki. Abba, tamuna, nang tarfot kasoma. Shuka bubi ala, ena me tono koski. Akak maro nuna, winu dang bubi maran shana, amanata fanka winu man nanno, Jesus Christ na deta kidabbu asar bubi no kaskishangon ke, wanna, ashirme abbu aurea kasa sana si, gunu nuna si, abba, ekka labbu, nuwa ki aure shano lana si dagangon ke, abba e, inna kutik gumma, bubi ena, Jesus Christ na deta kidabbu, otika nukunena, urfi ena ni natena si dagangon ke, abba, ene ni sasana, ene ni shana. Ene si dosun datelan kusiman abbaye. Ashirme abbu, aurena ko kiti gusun bubiya shuki ni fetana no. Asarna sogon ke. Grace ni fankena kaso masi. Asar bubiya no kaskisha. Jesus Christ na zuta kidala. Amen. Okay. Tamma bubinge samrot ki kantihi na si lawan ma. Ashno. Gogod falan suma. Gogod falad godum shaya koshish tama, harod bubiya, au koshish tama nale annam asoma ikesi kasoman kusim shaya, gogod falan dia go koshish tam bubiya. Gogod falad godum shaya, gogod fal shamwa, Jesus Kristo fala shamwa si. Jesus Kristo kaksha si gogod fala. Jesus Kristo kaksha si amnida. Inna kodana shoduma anitki, annaurala, ke bubiya mangelonki annan katodonke suna kitaba, Roma kitaba lintim sheya. Wana bu ke kaksha faidit sabab bu, kaksha bubiya la balam moke, lagala balam moke. Wana bu ashik Jesus Kristo yonata kaksha anna amnid ki shoki, wiyella la Mesiya iki agari esi, uflun shamana profete bu, profete anga di debu, kudama kantina. Wana bu Jesus Kristo na oda, wena profete bu kodu kishima, kodu tilasma, kaksha fana gera si, amnida kuludu kishima, gogod falo a koddi tilla suma nan henke. Wana bu gogod fala du godum sha, Jesu uli yandi asran naskisha. Jesu fala gogod fala kaksha si. Jesu fala amnid kinamma si amnida. Jesu fala deke suma si kalma kishoma, ititoma. Jesu fala amada si kiwaloma asran naskisha. Kakshe inna lagena wenyu dala, dabananga di debu, haidanga di de olok habnina. Inna bubiya si kasa kishama, inna bubiya si kasa kishaki, wenyu dinga amni dinana, wenyu dinga sullumana koranwa, Jesus Kristo falan di asran naskisha. Annaurala min tellakin, nake dabbu anit kagadinga. Wena mi Luka Evangela min salle, min shanas konsa tekin nikdam shaya, aure lukurke inna le, aurwa Jesu aini andi udama. Naso, annashir ma abalokose, fal maida adaude nasasa nasi, kadorke. Okkolime si koibisha, ummale si walida fane nana si, ide imasome nani bishina si kaso keske, asaran naskisha. Inna Jesu ainiya udam aura. Au Jesu ainiya, fanakel lala, Yude la, Yude okusho du gomma okusho takino, kitaba nonkuso keno, Esayas kitaba kin badduak nikda nonkusha, wena kudana, Esaya kitaba nonkuso no, profeta Esaya kitaba kin berkeski, inna kikdake. Ide, inna kikda malnaso shebbar shanasel lala, shanasel dorkin anin kiganu ya, wa miyoka, anna gar yesi kufrun aiba galloma, nasa sammu otkena si, kasamke. Yesu kitaboma kabusi, haron kisho gosuma, koma kishoki, ideki gosse. Yude sumada wagola kokshime bubiye, unuta wa anda, limuna kobinke. Unu limu, attumu kakdano mitakamoma, kitaba auroma, attama tillas kes goske, asaran naskisha. Wana bu Jesu inna kudam kula bu, Yude inga tilit kobinkeske limu, inna tam nakdana soma aurena, tam yoka tillas keske, asaran naskisha. Tam hadroka tillas keske, inkana tillas ma, wena, annashir ma abalakos keske. Adau desi gogod fala samona nasi sumua. Okkolime si ibisha, ummale si walida, imasome si nani bishina si, anna agari si kufruna aiba gallowa nasa sana si. Inna tam hadiroka tillaske ska asaran naskisha. Inna diya kakisha si gogod fala si shama. Kakisha mangela alkoyam sa fana gwanki binki, fana karta si, mangela manno so, haida bu. Kishaki waine di bubia, haidal kishake. Kakisha annakin battas kishaki, iwakinamma waine da waine ska fana gerasi. Asaran naskisha. Jesu Kristo na woda, kakisha si. Haidiyakin ibisha. Koskomiyakin ibisha. Ummal goddakin walid sa. Adau desi gogod fala. Asaran naskisha, aka kalli gogod no. Wana bu, inna diya gogod fal kola mwa. Kakishe, mangel sabab bu, amanid kina kinamma, amanid kewina nasi. Bala kibile ma, wayini godda kite nasi. Mangel sabab bu kolli ka haiz gosuma, mangel akin akwe bishaki, annikisha kishaki, annike kala, wayini osu nasi. Iwa kina mella kalla, adad kina mella kalla ki gos kina ma, ari tata, adad ikishaki, anna adad ikishaki, gosuna, kishama kabara kitikana si asaran naskisha. Wana bu inna gogod fala Jesu Kristo uliyan diya. Jesu Kristo uliya gogod fala kishaki lagat kuma kasasana. Timoteo orgote kana minti bare minti kishi kusumal na sungo anna unu ello ka ide anna te kette agasa ka, agasa kakishaki, inenena, elloka, unu, kakishama, Yesu Kristo diya aski, asaran naskisha. Wana bu, kakisha mangel sabab bataskishimo, annat kikaski deki konenki, annikiskisha, wayini osu nasi. Inna kinenena, inna kimninika, Annette kette agasa lakaski, kakishasi annette kinenena si, sha osu nuka unu, elloka aski, asaran naskisha. Anne elloka, annette kette agasa lakaski, kasi annita kuwan, maj shonwana, annat ki deki konenki annasi, abba, abbaski, igdan maj kitena, kishonwa bubia, elloka unuki, Yesu Kristo bi loka aski, asaran naskisha. Inna gogod fala. Kakisha mangela alkoyam sab fana ko akin inna bakatena itemme. Inna bakatena tur profeta ngadi debbu fana kella la yonunga. Fana kella la Mesiya yoki afurununga. E malena Yohanne Evangelia minti salle, minti kishe sebbare salle kin, kosi mata de nikdam kisha Jesu, Samarite dar kelle tugu min fali man kisasana. Wenalle, Jesu Samarite dar kolle ki biya kasana nusumalle, falo maliki wolle artam mekdam entina abhen mal, nekade lan koso no kot sananga. Wenalle, Samarite wa aba Samarita, ini Yuda, inki dibbu abetene tes ay koten gen kain no, wenalle Samarite te Yuda te akada kokku koinama, okwatawa, kosama, kokku koinama, fana kal diam. Wana bu, lakin Jesu tate liki saske. Jesusi ko awrel kudike, eme Yude Jerusalem ti makshodno, ame inna yena ta limma kushodike skuda mala. No, taman nangana ta Jerusalem ti kushodo ana laksubbu, inna yena ti lid kushodo ana laksubbu, anna ashirmanno, unsi kushodime, aman abbuna ashirmabbuna kusasanan sumala. Inna urena, fanakella Mesiya yoki asasananga. Fanakella la inna tatena Mesiya yoki asasana ski. Urik wana bu Mesiya fanakella la yoki gogod fala, amanid fala, kokka akach bushkush kolki, agaresi ellat ki kon kshama, falowa otikan kshamwa, kurike asaran naskisha. Wana bu inna ashi amanid goskin ke koshishi kandala, tamma lakin kimesi amanid ya chapko, amanid wa kekat shako, masaran naskisha. Amanid wa kekat shako ki gogod fal kshaka soma. Wana bu inna gogod fala. Inna Jesu kakisha si annikishi kolana fala. Jesu kabinka kike annikisha kasana bakata kaitema. Jesu kabinka kike balankin wen kodata kakat kasana. Jesu kabinka kike tagamankin kakufur kasana. Gogod fala andia asaran naskisha. Wana bu Jesu fala kakisha si gogod fala andia. Jesu fala kakisha si amada si tita fala andia. Jesu fala dekisuma si kalmik shoma iboma fala andia. Jesu fala amanid kiminchik balana balksuma si wenu god, amanid shoki wenu goddata kikoma fala andia asaran naskisha. Wana bu no, inna gogod falena shukin ngalen kidip kako. Ay kidip bu nafot kaka. Ay kidip bu laga ke lakok simena bubiye inna gogod falena. Akot fe kasa. Shukin ngala ay kidip koki isena. Shukin ngalen kidip kakoki nafot kaka suma. Kokela kaina nan suna ke bu binge. O, Jesu, fanikiyala, Yuda lagala yoki galle sattena sarana si, haro shas ke tama Jesu, kwasimme, en kidip buno ni Jesu falena au Jesu gogodena, tama hadirena, shukin ngal kisinana, tama hadirena, shukin ngal kakoki, nafot kakana, doma, kokele, kanna me kakusina suna. Name musama me, annauro na leka sa likin ke. Naso, Roma shebe, konta likin nikdan intim sheya, nan sun ngom, urfe abu, ngor badda ta na aguskin ngo da mawda mesuna. Ide, Yesu ki bok kona si, bala waga ta na iskin ngo da mawda meske, awren labunas gosso. Tamano Jesu si na iko kaso bu ngor badda kin kofur kaiten ngo da urfe abu wen ket lawan mawda mes goske. Okodo ka au, bale able waga ta na iski ki Jesu Kristu si ibok ko bu kakfurun ngo da mawda mes goske. Asaran naskisha. Ai sikin goske. Inna urena kore alaske, inna urena ude alaske. Wana bu shebel nikdan intim shana sungo, Roma shebel na udgon, Roma shebel na no muk shana sungo, ka ella udiabu, ka ella auriabu alala si kobinki, ide, udiabu, waso sumkishaya, kofur kishana. Nakas nakana ngona le, ka ella urfiabu, alala si kobinki, ide, udiabu, waso sumkishaya, kofur kishana goske. Wana bu, Jesu si na iko kason ngom, Jesu si na ibo kason ngo da, lawan mes goske. Asking ka ella urfiabu. Inna gogor falena. Jesu afur kishama kobinki miyabu wena kudam kishaya kofur kishana kuska sarana skisha. Nok furni shana si kuyabadda ni Jesu no likona kogoshi inam me do adi yud gosuma. Nok furni shana si able wagang ni Jesu si ni boni kona kogoshi inam me do adi yud gosuma. Nok furni shana si kogoshan kusin shaya, ella na ello kana wena ashino, urfe abu, nok binki, mei abu, wason mushaya. Urfe abu, Jesu afur kishama nok binki, mei abu, anna wabule men kas koma, kas kiboma wason gon mushaya, nok furni shana aski, asaran naskisham. Ennalle, nok furni shana gosumena, aurena, aura akada, Tata arte kibini ma kaski yala. Kakisha daban arte kofura arte kogoshama. Kokala si wenu god a bala kible ma wenu god data. Kado aulia bu kofura dina. Lagena le, haide kaite makin wanakin kofura kagoshame. Lagena le bara butak mot godman kofura kagoshame. Wenu odingala lagena le abin gosum takame bu biakin kofura kagoshame. Iden na Jesu Kristo bu biasi kasa kishama kasa sana asaran naskisha. Ello kabu, Balakin ari tata, o ari tuwen godata, kado kuanime. Wena na kofura yas partella. Wala gana le weni godma bada na kofura ka goshama. La gana le kaitu godma haida kina kofura ka goshame. Dauda butak mot godma kina kofura ka goshame. Wala bu wikel da kofura ka goshame ke. Nna bubiya sina, Jesu Kristo, kasa kishama, kuda na niki shodgite. Inna ki, kakisha, Jesu Kristo si, akada, yoki, afuri aski binki ki, urfi yabu ko binki, ngeli yabu, wasas gosom fana kwa, wen sato kwa le kofur kishana aski, an ki shodgite. Akada, fana kikan tatan me, ke wen yo ringala, dabana ngadi ngede bu, kasa sabshat koloman kusina, ke laweti ngala, akada, annasi harot ka koski, annitala, fana ged harot ka koski, kakufur kasanan da, lawete, oksina, no, wen ke kan me, anna, nok binki, urfi yabu nok binki, me yabu sato, wason sato wakin, nok fur nishana, wen sato wa, annik shana, wen sato wa, annitan wana, majinin ka saran naskisha. Sana arte abunme. Fana ke arte haron mo abunme. Fana ke arte Kristian nisha ko shotal noki. Nisha nishi mo abu. Fana ke lala nishan tatanme. Aya. Tamadirena Jesu Kristo si afuri anki nok binki. Urfi yabu na nok binki. Me yabu waso nok shia. Nok fur nishana. Inna amana. Inna ke kaname mo samame. Ain shikin Korinto orgota abar mamin tukusmemin tukishe barla wena kudke. Kime alala kasana siske. Anna mangeli kitkemma Jesu Kristo si ay kolke so mangeli na kolke au mangel kolke. Awra labuna godno Jesu Kristo mangeli kitkemma alala kshamwa anna mangeli nge unul kikudorki mangeli nge sabab ka kwena kura bubia ella na tarfo summa lagake mangel bubia badiyal ke ka kuri kiake. Ki Jesu Kristo nganda alalowa, fayadowa, annikishi kishama, majowa, bubia, noskin katukono, wena alal mina katkemmeda, annike kala shino ke kasamwa, annike kala mangel na kasamwa, ese kolno, alale kanolki. Jesu Kristo bading kiki, koyano kime, afiti kaki, afiti ne kasana si shodke. Jesu Kristo, bubi kina mako kime si dabu bar kasano, kime abur kasana si, kamin ke asaran nasisha. Mame mo samame, tatel lasasa. Yesu Kristo, mangela, imini mabbu, inki dibbu, mangeli shano. Ke, kokele la kain kot ke kakshat kalo mala, inki dibbu, in kena e, alal mina ot kemme, alal lan komin kantim mabbu, aksanga loloki, alal en kommo da, kokele kanana suna, abanki gibinki, in gaskin nem kokele, kaudo kashi me kusina, tamatana wena kokele kanana me kusina. Lakin, ardela la kalong sha, Yesu Kristo, mangel kinamma, ambub kinamma, inki dibbu mangel ni shano duwan kokelela. Asaran naskisha. Inna, anna, ame masi. Anna lagake si akkadan kime ki, imek shima, ikke ello ka kisho keski. Anna kime kame masi. Anna ini ami yang feski. Wena mangel kitkemma, mangel kiminimma, mangel kudamma si, mangel ni kolke. Mangel na kurki yake. Mangel na miblen balwa. Kishono ibalke. Ardalla la buki, wena mangel no asi, kuna bai no asi. Bala ki blen da do asi ki, wena maidi ya Jesu Kristo ina maido bubia, onutu kishono, alale kasake. Annikshe kasake. Annital lakat ki annasi, abba, abba kakdane, shod ki asaran naskisha. Inna ngidi bunni terngo, urfe bunuk binki, ngele abu wason moko abu. Asaran naskisha. Wana bu, inna anna ayibi abu kasoma. Inna anna ainiyam ime kasoma. Na so Efeso la, Efeso bare, kosa tellan sungo, eme Kristo si mukubinno. Ayibi abu mukufur mishake. Ide, inna anna soka ke sogditta, sane abu mitemmeske. Kofura anna kakisha si, Kristo bu kobin kofur kishana si, soka kasoke. Sana kasana ki, kaitenan me, kasana mkishana, sho dinen me, asking kime mangeline, kime lebine, kime shinoke. Wena bu aininge ulinga si kafurna si, sho dimme. Kamani yana, katu wadin nimike. Wena sabbatas dia, anna Kristo bu mukbinno, ayibi abu soke sogditta, inna aini memuni manmeske, asaran naskisha. Wena bu, inna ibe naknano, Jesu Kristo. Unisi, Kristo, afur kishamano binki. Obaleme kin ikaski, anna ikaski boma, urfe abbu. Jesus Kristo afur kishamano ku binki, me yabuna, anna, wena, Jesus Kristo obaleme ikaski boma, wason gon mala, nok furni shana. Right away, wena nuda fano kwa kin, wena urfe ab nok bin fano kwa kin, nok furni shana, asaran naskisha. Wena kin, annikisha, kishana, maja ni tena. Asikin na sungo, Roma kusume shana sol dot la. Ka ello kwa fayidita sabbatasi, arte mangel ne ko sakeske. Ide, okodoka, ka ello kwa fayyesum sabbatasi, arte alale ko sakeske. Awra maite fayyimu. Ka ello kwa fayidit sabbatasi, arte mangel ne ko sake. Arte annan battanke, lagala bala muwake, abale ko sake. Okodoka, ka ello kwa fayida sabbatasi, arte ki alale ko sake. Arte ki ko sake, annikshe ko sake. Anna kadu godu mala, ka ello kwa gosma na su gudu goso. Dinan kishana suna, ida arte yemet keman kishana suna. Ka ello kwa fayidi tabbu, ke bubi mangel ne ko sake suma, adum tuk shurke. Adum fayyisum sabbatasi, ke mangel ne ko sake. Inna tamma ka lagala mangel ne ka kida mena, tamma ka loki kime tatel ambu ba kamani moko asidi tiyab ko, ekkeni ankin, adum sabab dia, ke bubi nge mangel ne ka sana shoduma. Okodoka, tamuna, alale ka sana shod ki annike kala, alale ka udu goduma, ime umuni masin me, ime afayede kusa masin me, no, annaura, ka ello ko afayada buskidita, arte fayan masi summe. Bu be fayan ki memin masi summe. Lakin ka ello ko afayada mina bu, arte, ka ello ko fayyisum sabbatasi, arte alale kasakes ka saran naskisha. Name mo samami. Anna ke kal kaloki alale ka kidan kisham kisha, wena ka ello ko afayado akabin ka kama abu. Wena anna si fayaski, balin ki bal ka somu ka kabin ka kamo ko abu. Annas ku sudama unoka. Annasi. Annam udama bubi tillaski shasuma unoka. Idi innaki angana engana di iminima. Jesus Kristo uliyasi. Mangeli ni shaka uliyangi kimini mellan kinamme. Jesus Kristo iminim bubia. Abasina enesina di iminima nami musamami. Wena bu unu fayaski minki, andas gogda shasuma bu, wena sika kubni msha, kime alale kasana. Kime annikshe kasana. Li godmena bu binge. Tatel na sasa nenke. Jesus ino kubinki, unu fayisuma bu, ena annanga alal shana. Ashikin, abana mini manu nan suna. No, Jesus imini mabu dia bukoyama. Ena ni mini mabu ingwano kubni mabu, alali ya nikana, asaran naskisha. Wana bu, anin kina wadi inna, anna ainya, laga kese akkadan da kame mo abu, anna ainya Jesusi, laga nati sama no yoke. Anna ainya Jesusi mangelinge badial kelkshoke. Anna ainya Jesusi darga dalala mangelinge akura kiyake. Asi, anna abana ensina kame masi. Anna maksham sabbata si asaran naskisha. Wena dia, naso, Korinto orgo tekkena minta shepsat teng shepsat te ellata. Kosi ma nik dan intim shea, aura anda fa shel koske. Wena asti komal danga wena nak dabu, wena buka sening amma. Wana lena so. Wana lena so, shepsat te king nintim shea. Ditta emesi anna Yesu Kristo te kokotengena minanasi kiminke. Anna Yesu Kristo si, shibabin ngana, alalin ngana, keddusin ngana, ide, besadin ngana, kolke. Wena sabbata si, kolatta mende, kasoro na bubia, anna kasoro, ska saran naskisha. Kasoro na bubia, shil kasoro so, anna al kasoro. Ashikin, anna enesi keme masi. Jesus Kristo si koki, lagana le mangeli bubia badial ke shoki. La, mangela kura kuyara bubi badial kiaki. Lagana ke kabale na bubi, balingwa bubia, uni iballo. Kimesi ikke kanol ke. Inna nano, anna enesi keme mas kimin kisoke. Wena sabbata siske, Jesus Kristo te mokutengere mona di urgos minale. Anna ini yoka Jesus Kristo sai kolkeso. Shibabin ngana, alalin ngana, besadin ngana, kedduso dingana koolke eske. Kime keddus ka ti kemme, Jesus Kristus kedduso a kime kakki kedduse ka taake. Kime shibab al ka inamme, Jesus Kristus shibaba kakki shibabne ka saake. Kime alal got ka inamme, Jesus Kristus alal wa kakki alal ka saake. Wena bu, inna kibin ka sono, anna ma ka soro, nabu ka soro so, anna bu ka soro so, ka saran nas kisha. Hallelujah. Ai ka kal gogot falno. Ai sikin, ka sorona si, kime kamnimme, kime shodmenimme, koningen lan kosimme, kime katuwadmen lan kosimme. Wena bu na buke ka soro so anna ini amimin ke so kuma. Ka sorona bubiya, anna ka soro. Ai sikin, anna Jesus Kristus shibabe e koolke. Anna Jesus Kristus si alale e koolke. Anna Jesus Kristus si keddusode e koolke. Anna Jesus Kristus si besade e koolke. Tamma binna si nakan, nak furna saken msha ya, Jesus Kristus alala ngisha masi. Tamma binna si na saki, anna kishi na saken msha, Jesus Kristus keddusoda ngisha masa batasi. Tamma binna si na lakan ki anna kisha, niki anna kin maja, anna kishi na sa, anna kishi maja na itike, anna kin dagan ki, hen mutatu anna itena si, Jesus Kristus absi dabbu, ki bal ka so masi, besa dangas kisha masi, asaran nas kisha. Wena diya, aine bu memnimme, kone anime, anna ini amimin ke so kuma, ka soro nua, anna bu ka soro. Askin, annen si kime masi, Jesus Kristus alale e koolke, Jesus Kristus shibabe e koolke, Jesus Kristus besade e koolke. Nami musamame. Asaran nas kisha, annan dikemena, annan dikamena, anna mi msha masa batasi ya Jesus Kristus si besa din kolama. Inna mabbu kawdu ka kikawla nanme, lawan nuk si msha ya, ama nuk abbu an dikemallena. Minin ngen lan kusimme, mina maidel la katikemme, Jesus Kristus, anyam kiminki, mangelinge ki kakbalin ki balki, weni godda kasoki. Damana ngadi bahain gon mukan nuk sina. Weni odi ala shuku ala koko ala arteni na man kusina. Jesus Kristus kaseya. Shuku ala kusim tagme bubia si unu kaseya. Asaran nas kisha. Wana buku ya baddata niki Jesus Kristus na el kok son unu name. Jesus Kristus balak na el kora nuda meske. Auru akore ala, ude ala. Urfe bukri ala ala snok binki. Ude abu wena wason kisha. Hadiro kwana nuk furnishan. Inna amana. Annu winiya. Auriyana amana. Asaran nas kisha. Esti fanakelo, fanakishika ki grace din aure ansi. Abba, Jesus Kristus na reto akida la sarma sogumki. Grace. Ena mai masi. Jesus Kristus si shibaba ngnolki, alala ngnolki, kedduso da ngnolki, besa da ngnolki. Inna bubi ennemin kasono, ena buma kasroki, keke alakam kasarma sogomki, grace ngomki. Abbaye, Jesus Kristus na reto akida la, inna hakena, tamma, inna aure na kutika men hakena net nishona si dagangonki. Abbaye, inna kitikam bubiya, aure weni anno, sanak sinamani dennino, Jesus Kristus na reto akida la. Hakena katu shobu, keke alkoki, ek kishan maju aki tengonki. Abba ennemni nanno grace. Aure asin grace, di mang di mata, ayi be abuna, mai do abuna, ek kesi asele nasi dagangonke, grace inna bubi ennemni masina. Asar bubi no kaskisha. Amen. Hallelujah. Asare no kasi.